Mii dash o'ow gaye waa-ni-dazhindamaan, ishke imaa o'ow ani-niimi'idiikeng, ani-aabajichigaazod a'aw gimishoomisinaan. Mii imaa-ko nebowa dasing biindigajigaadeg iniw onaaganan naa inow asemaan asaawaad. Ishke mii-go imaa eni-ko-ayaang o'ow isa bi-wiindamaagoowiziyaan i'iw wiisiniwin naa asemaa wii-pi-biindiganaawaad, mii imaa -ko niwiindamawaag naano-giizhigak imaa onaagoshig da-biindigadoonid i'iw wiisiniwin, mii owapii gonaa ezhi-ojaanimiziyaang. Ishke o'ow ishkwaaj-anokii-giizhigak imaa okwi'iding, mii imaa nebowa gegoo indayaamin waa-ni-gagwe-giizhiikamaang dabwaa-bangishimod a'aw giizis. Ishke dash o'ow ani-biindiganaawaad inow odasemaawaan naa onaaganan, anooj igo akeyaa izhi-nandodamaage a'aw Anishinaabe. Gemaa da-naadamaagoowizid, maagizhaa gaye awiya o'ow gibaakwa'odiiwigamigong wii-izhaa. Mii imaa nanaandonged asemaan inow manidoon da-naadamaagod da-ni-minosed. Naa-go gaye mii-go imaa da-asaawaad inow asemaan naa wiisiniwin ingoji wii-babaamaadiziwaad, wenjida ingiw waa-bimaashijig waasa wii-izhaawaad, nandodamaagewaad o'ow weweni da-dagoshinowaad iwidi waa-izhaawaad naa da-bi-azhegiiwewaad. Naa-go gaye imaa aanind a'aw nishwanaadizi imaa endaad a'aw Anishinaabe, maagizhaa onishwanaaji'igoon imaa waaj-ayaawaajin. Mii-go imaa nanaandongewaad isa zakab da-ni-izhi-ayaamagadinig endaawaad, imaa gegoo mii-go endasing da-ni-izhiwebizisigwaa. Naa-go gaye mii-go enaabadak ani-izhichigewaad ingiw inow oniijaanisiwaan aano-wii-makamindwaa da-ni-miigaadamowaad i'iw. Mii o'ow wenji-atoowaad i'iw wiisiniwin naa asemaan. Naa-go gaye imaa da-naadamaagoowiziwaad imaa endazhi-anokiiwaad, o'ow weweni da-ni-izhi-ayaawaad. Naa-go gaye imaa isa biindigadoowaad i'iw wiisiniwin bi-miigwechiwi'aawaad inow manidoon ani-naadamaagoowiziwaad. Ishke gaye imaa gayat ogii-atoonaawaa i'iw wiisiniwin nandodamaagewaad i'iw akeyaa ge-onji-naadamaagoowiziwaad. Ishke dash o'ow ingiw ayaakozijig bakaan wiin achigaadeni o'ow odoonaaganiwaan. Gayat imaa ingii-ni-dazhindaan. Mii dash imaa gaye ani-aabadizid a'aw gimishoomisinaan a'aw Manidoo-dewe'igan biindigajigaadeg i'iw wiisiniwin naa asemaa, anooj igo aaniin igo eni-izhiwebizid a'aw Anishinaabe, aaniin igo eni-izhi-gagwaadagitood. Mii imaa ganoodamawind, apagizonjigaadeg i'iw wiisiniwin naa inow asemaan imaa esaad. Aazhita dash imaa bagosendamowaad da-ni-naadamaagowaad inow manidoon. Ishke dash igo mii imaa gaye eni-dazhindamaan a'aw Anishinaabe ani-asemaaked, ningagaanzomaa-ko gego debinaak da-wii-izhichigesiin. Ishke i'iw wenaajiwang i'iw wiisiniwin odaa-atoon, wiin wenjida i'iw wenda-minwendang. Mii iw ge-ininamawaapan inow manidoon. Aazhita dash imaa da-zhawendaagozid. Naa-go gaye imaa waabooyaanan imaa, waabooyaan achigaadeg, weweni gaye odaa-gashkigwaadaan imaa. Mii minik imaa endazhitaad ani-ozhitood i'iw waabooyaan waa-ininamawaad inow manidoon, ishke mii imaa zhawendaagozid gaye imaa a'aw Anishinaabe. Mii imaa owaabamigoon inow manidoon imaa nanaamadabid imaa gashkigwaadang i'iw waabooyaan. Anooj isa iwidi ge-babaa-izhichigepan, awashime dash imaa inendang wii-nanaamadabid weweni wii-toodawaad inow manidoon. Mii gaye imaa ge-onjikaamagadinig isa naadamaagoowizid. Naa-go gaye imaa jiibaakwaan imaa wiiyaas imaa da-achigaadeg. Ishke gego debinaak doodawaakegon ingiw manidoog. Mii-go akeyaa gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang i'iw isa. Weweni doodawaad inow manidoon a'aw Anishinaabe, ishke aazhita gewiinawaa gaawiin debinaak oga-doodaagosiin. Mii-go imaa minik waa-ni-izhi-gaagiigidoyaan.